Јакшылар, кӱндӱлӱ јерлештер. Слер «Австрийский алтаец» телеграм-каналды кӧрӱп јадыгар. Бӱгӱн Австрияда 36 градус јылу, изӱ. Кӧрӧр, канайып мен слерге панорама берейин. Албаты мында, бу Дорфто мындый албаты ойноор, балдар, онойдо ок бу мында, кӧрӧр, волейбольный площадка бар. Мынайда јашӧскӱрим де јаныс волейбол ойноглоп јат. Ӱй улустар балдарыла кожо мында кӱнге загорать эткилеп јадылары. Вот бу мындый јер болор. Јакшы. Кырлыкта точно мындый эжинетен, амыраар јер јок. Вот. Бӱгӱнги јетирӱде, кӱндӱлӱ јерлештер, меге «Австрийский алтаецтиҥ» инсайдерлери јетиргилейт, Кан-Оозы аймакта Мендур-Соккондо, Экинурда, Јабаганда, Усть-Кумирде кӧп улус эмди шапшыкка тиштеттиртеле. Эмди болезнь Лайма деп оору табылган, клещевой боррелиоз. Ол ооруда беш симптомдор бар. Беш: головная боль, температура, тошнота, ломота в суставах и в мышцах и покраснение. Бу оору дезе менингит, артрит, гриппке тӱҥей оорулар болор, оныҥ кийнинеҥ албаты-јон бойын корып, эмдензин деп мен баштанып турум. Бу оору ненеҥ улам југушып, тыҥып баштаганы, причиналары мындый болор. Эҥ бийик јылу температуразы 20-21 градус, Алтайда эмдегенче јылу. Оноҥ јаҥмырдыҥ алдында эмди анчада ла Мендур-Соккон јурттыҥ улузы тазылдар казып, тайгалар чыгып, ол Тутанныҥ тайгаларын ӧрӧ, оҥ јанда ол Казахстан јаар тайгаларда тазылдарды казып, бойыныҥ ӧйинде Григорий Пильтин, Кан-Оозы аймактыҥ главазы болуп турала, Мендур-Соккон јурттыҥ улузын дезе айткылаган болгон, чочколор чылап тазылдар казып турган деп. Ол ок ӧйдӧ албаты талдаган аймактыҥ јааны болуп, ол кижи бир де Мендур-Сокконныҥ, Кырлыктыҥ алтай улуска јаҥы иштегедий јерлер ачылбаган. Мендур-Соккондо јаҥыс ла пельмендер эдер цех эмдегенче бар, је ондо эки-ӱч ле болчок ӱй кижи иштеп турган. Ондо пельмендердиҥ эдип турган кеми 200 килограммнаҥ ажыра эмес бир айдыҥ туркунына. Ол ок кемин дезе, олор кӧп этти садып та албай јат. И пельмендерди де тӱрген сада албай турган. Ондо јеҥил баалу «Мария-Ра» пельмендерди чочконыҥ эдиле, сухариларла сугуп, алтайларды тӧгӱндегилеп јаткан. Је бу учуралда клещевой энцефалит ле клещевой боррелиоз керегинде ол Роспотребнадзор деп Кӧк-Суу аймакта бойыныҥ башкартузыныҥ бӧлӱги бар. Ондо санитарный врач Кыймыштаев деп кижи бар. Ол эмди алтайларды улай ла канча 3 јылдыҥ туркунына тӧгӱндеп јады. Кырлык, јаан деремнелер Мендур-Соккон, Экинур, Јабаган, бойыныҥ ӧйинде туберкулёзло јаан оорулу улустар эмдегенче бар. Бу учуралда Роспотребнадзор бойыныҥ ижин ӧткӱрердиҥ ордына олор дезе, анчада ла конкретно Кыймыштаев встал на сторону преступников, орустап айтса не. Бойыныҥ ӧйинде мен депутат болуп турганда, Кырлык јурттыҥ, бис жалобаларла президентке, ол тоодо Путинге баштанып, ол сӱреелерди арутазын деп, ол сӧӧктӧрди, бойыныҥ ӧйинде инсайдерлер јетирет, родительский кӱнниҥ алдында онда акарицидный обработка деп эдетен. Ол шапшыктарды ӧлтӱретен ондый растворло пышкырттырган. Туткушева јалку кижи болзын, ол бойыныҥ ӧйинде детский садта ла јаҥыс јаш балдардыҥ богын, горшоктор јунуп иштеп турган кижи болгон. Ол Байрышев уголовниктиҥ јалканчык ондый бандазына кирип турган. Эмдегенче ол улус дезе оной шыралагылап јат шапшыкка тиштеделе, анчада ла Мендур-Соккон улузы, анаҥ дезе барып, не алып эмденер аргазы јок. Улус тайга барып јат, барып улай ла эмденер керек, улай ла эм-туска акча јок, иш јер јок. Оноҥ улам мен баштанып јадым бу клещевой боррелиозло, клещевой тифле, оноҥ энцефалитле оорыган улустар ӱзези больницадаҥ бойор, бойыныҥ ӧйинде баштаныгар. Туткушева болбогор. Ол ондо Дугашев деп јиит музыкант уул бар, Кан-Оозы аймактыҥ бӧлӱгинде культураныҥ артизи, кожоҥчы болуп, ол. Бойыныҥ ӧйинде Орызбай деп кижи болгон Мендур-Соккон јуртта. Вот оныҥ бала-баркаларыла кожо биригижеле, эмди кызыл тазылдар казып, онойдо јӱрӱмине улус аргаданылап, орустап айтса, выживают. Мен баштанып айдып јадым алтай албатыга, Кан-Оозы аймактыҥ. Оорулар табылза ла, кандый бир симптомдор схожий ол коронавирусла, сразу ла звониттап тураар, баштанып тураар. Сакыбагар, слерде качан в лёгкой форме ӧдӧр деп не. Аракы ичип, ол эмезе аспирин ичип, сразу ла звониттап тураар, сразу ла вызывайте, чтобы ол скафандрга тӱҥей маскаларлу инфекционный госпитальдаҥ слерди тартсын деп не. Не учун дезе, слерде ол оной бессимптомный оору дейле не, ол оной кӧчӱрер калды не. Адакызында ол. Јакшы јӱрӱгер.